Hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Ini adalah komputer saya. Komputer saya ini dia lag. CPU dia ini i7 640M dan RAM adalah 8 gig. Jadi pada mula-mula saya pasang ini, upgrade ini, komputer ini, saya punya komputer ini laju, tapi sekarang dia lag sudah. Jadi saya cek, ternyata masalah dia ini disebabkan oleh yang ni, thermal paste dia kering. Ini kawan-kawan, thermal paste dia ni kering sudah. Jadi ini perlu dibersihkan dan disapu dengan thermal paste yang baru. Yang ini.